Kenapa ko? Ndak ji. Kayak cipuru ko. Mau ko coba satu sendok? Bisa ji kah? Bisa ji, satu sendok mo. Dorong kamma nyawanu injo, he. Ya ko yang sering begadang. Satu sendok mo nah. Kate anu njo, we. Satu sendok, satu sendok. Tapi kenapa banyak sekali nu makan anu? E sa mi, e sa mi, e sa mi. Kau bilang satu sendok ji. Iyo, satu sendok, satu sendok, tapi sikede satu sendok itu yang normal, ka begini ji ka. Kau sanging balala mentong ko kau. Apa nero dikanre? E sa mami na kisumpang sikede dudu ji pertamana.